Om garta ana nami ma mone, ede om garta nami ma mone. Nami raka ana karangga tu. Ina Ruma. Katindi anu. Au tadi ka? Masa? Allahu Akbar. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Oi, Ama La One. Ede kai wati dahu di wei ro? Laina dahu kana. Au nggahi Ustaz Hari ma ceramah do'o, aina dahu di wei, dahu pa di Ruma. Aina dahu kana, hargai kaco'i ku wei, ana. Oh, jelas ando aka wati sengoar kataho bandai ake. Ni mencegah. Ma bau wara kai mandake Ama La One ke? Piti niki wura ngge'e pa nggadu ngasi Saudi. Rawi tio na paki. SMS wa'ura ka eda di HP la'o dou siwe. Selingkuh de ni. Wa'ura raka tangkap eda angi la'o dou siwe, paha dou siwe awa taman wa'u. Kombi ba bona atau memang nahu kura kabua weki ro, ma ka urus diri. Kombi ede wara kai mandake Ama La One ke. Uma si umur-umur ake ti pernah rapi ni. Bune di loa kai rapi uma rau, lao fiki rawi si rawi Ama La One mandake ke. Kombi anu wa'u. Kantika-ntika weki wa'u, pede kamoci uma. Wara ba perubahan pea re. Ede ja poro kantika weki de. Mbui ja pa ne'e selingkuh, kombi fiki mbali wa'ura kagaga si weki ndake nggomi. Ma ne'e ja selingkuh, tio ja ku pahu si ndai ro si namba, di Ama La One ke. Ronggo si wa'ura bune Datuk Maringgih, pala tio wa'ude wali tareke rahi wali e. Karu'u kai lalo mpara. Ma mbani ao nahu. Au bora paha siwe awa taman awi di nde. Rara ao to'i. Ai, pa mbani itu paha 1000, 2000. Assalamualaikum. Ina La One. Assalamualaikum. Allahu Akbar. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Au ra mandadi ke? Ina La One. Oi, Ina La One. Tio ni ma wura kampoi. Au si ona na dou de? Pala pea wa'u. Pea wa'u. Be ku ndai na dou de? Raso kake. Weha wa'u ade Ina La One. Pa mbani, pa mbani ncau. Ya, 1000, 2000, mbei na tu siwe aka ne. Aina mai ipi de lebai di rawi. Hah? Anu cepiti raka nggomi na raka ndai oro ojek awi di ni. Mai wura kampoi dana ke anu. Dana ke ne, lowi ku uta mbeca ra uta lain di wura nggomi ta uma. Mori au si mori. Fikir kananu ja ku mori ni. Mu wura kani ra lombo. Kani di duba na. Ra duba na awi ke. Subu ake piti rawi mori ro. Pasti itu kalau ade nahu na be, ma ngupa amara mangadi. Pala pea ku. Wara si mbui si po wara ilmu rembe dua abu, sakapi jago. Pala, tenang. Ake jara ni. Biasa kaina sancamba ndake si kani ra lombo, pingga ra piri de, tara tu'i e. Ngambani ngga, nga doho au, ndi doho fikir kananu dei. Wati wara si mbe ma ca'u kana. Ina La One. Syukur nggomi ma polo ra kili nahu. Lao karaso wa'u ke. Karaso kanari-nari o. De, pindain de. Nahu ma kamoci wa'u uma. Karaso kampoi ake. Nggori raso pingga piri ake, nahu ma lao duba ku. Weha wa'u katen de. Mbui si po wara. Ede, nahe na poda kaca ke ro, kaca pingga de. Oh, sancamba mena. De, mulai de. Inae, temba. Hah. Ipa na lampa nahu. Na pete wara koi na ke. Ma es cukup pu wara are. Hei, oma apo wali kai ni. Kira-kira kana. Wei, bukan di pembantu, bukan di lagi ro. Raraso koi, si tanga ro. Baya na ngaha kan mi raka sangat itu. So, kan ngaha de. Tamu ro na lenga doho raka sangat. Roi weki, roi weki. Pikir ta be sira kan pikir. Pikir pasti baru dulu lapon, pikir bisa dia. Nahu aja. Nahu ma weha poda wa'u aden de. Nahu au da ngala-ngala. Amara mangadi. Itu cara ando siwe. Weha weki de. Karaso, karaso kampoi ku musa sampu. Sakoro kali duka. De ilmu nggomi dou siwe. Sacaka ilmu, ilmu nami e. Sandake si ilmu nami. 2 meter ilmu nggomi. Au nggomi poda sapa lapa? Ede pa bayar nahu. Hah? Nahu ma ngawa ba au? Na mbui si mbe ilmu, ilmu dua abu de ro. Sakapi jago, sampuru ro'o mangge we dou. Kalau mau dah. Ya udah, alhamdulillah. Tinggal padun dei ka, ani longgo dei ka. Tembe so cari samba. Tapi ya. Kapo kana ayo ba ta kaki. Apa ina ringa ba dou-dou lalo ngoro-ngoro na. Ina de dese. Ede dese ja ke. Ba kandadi kaporo ja ma manta si ruma. Kone tu. Kone subu ake si tapo ura kan. Ti singo-singo asa de wati loana. Aita ando wara dou ma ringa ngango ngoro nahu. Mana ma gosip komper pei. Nggara ina ke ma doho di sarangge karo. Di ma nuntu ra parawi dou re. Hah? Na di ma ninan parawi dou ngaro ngango ngora doho be de. Iyo poe. Sarok au di akhirat paling ore dou siwe ma lu'u naraka le dou mone. Hah? Ustaz kade pemai ustaz ne bidis. De au si sabune ura au? Kote ke. Kombi mai, mai de sambea awa ni, Ama La One. Wati loa na dou maru nahu. Irae weki. Duba ku kani longgo ni. Ti kone ku mbei wa'u ake si ni nenti nahu dede. Sabua duba. Nahu ma duba para ndai tembe de. Nari-nari. Amae, amae. Tai po na sancamba e. Kapil, ala inae. Ina Ruma. Ede romo de mori e. Hah? Ede mori. Romo de mori. Moro. Mokan modaor de. Duba ncau-ncau mpa di rawi. Palang cok. Ngot da, weha, Ina la One ni. Hah? Oi, sinda mai. Penguru, oi, au, penguru. Nah. Kone bungku kai lamarangko asi ndi kau duba nahu. Hei, ndake-ndake re. Bungku kai ke. Pa isi-isi ja kone saat kone. Nggara bungku si na kai kone, kone peta kone awa amba tero di satumba. Pala wati bune-bune. Ti bune-bune, au ne. Ndi weha ade nggomi si, Ina la One. Hah? Ku duba manau, dor is, dor ma ndake. Ako ne kai bungku kai ma la au kalempe owa de. Ku duba manau. Yang penting weha kai ade nggomi si. Hah? Duba ncau di rawi nahu tiwara nuntu. Maja ade rau ja, wara ja na'e nawa, wara ja iha ade rau kone. Wela karawi di Malaysia, karawi kelapa sawit wara gaji. Karawi duba-duba au, ngata pembantu rumah tangga di Saudi. Au iuna? Au ra makin di Saudi ke? Wara ja hari, wara ja na'e nawa, wara kone eda ke pahu ake. Deka mena na nahu ke. Pa isi-isi, sanca ade kone. Nggara tobe ake si, tero di la pasa senggo di satumba. De, kone mena ndake de. De ni iha ade we. Pana, tibune. De hau ka adena. Au si? Si kofa kai mune roa. Mune roa dar sanca kai ndake ke. Allah. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Iyo, Ina la One. Tala tolu ntene ba nahu. Ntoro wara nai didi. Tala tolu, tala tolu. Wati sain di pengadilan, tala tolu nahu. Tala tolu. Lembo ade. Sanai dua nai. Ba au wale kai mbede Ama la One ani? Nuntu iha nahu mpa rawin kani. Mbede, mbede. Bune janga ngupa kambuti di ne'e pede kau. Pala, aku lo kena biasa. Karawi, sela benar karawi tiwara. Ade poda ni karawi ka di nuntu iha na. Iya, wa'u ma garta ana nami ma mone, dia ma garta nami ma mone. Nami ragana karangga du. Ina ra ama. Katindi anu. Au tadi ka? Asa. Wale asa, ede ncau rawi. Laina. Ma seke. La ana ma seke pala di rawin. Laina anu duba ke, au. Mbede ma kaceku dari nga, mbede makan au nede. Laina ake bungkus. Mbede ma tampu'u ta. Ka anu na ke. Bungkus puas main ke. Biasa. Kadada, kadada aka na wa'u ma tampu'u lu'u na ka uma de. Sanenti na duba. Kadada wa'ura bune janga ma ngupa kambuti di ku wale asa. Anu. Wale asa. Hah? Asa. Ake sapu e. Asa dosi, wela asa domo e. Anu e. Kadada au makan wa'un. Duba e. Mina ade, wa'ura ncara rawi de ma kande de weki. Laina, asli. Ngaran tau na tira pala di rawin de. Anu kai ana Ina la One, ai ja na kadada au ngamaki de. Nggahi ja ne'e mbei-mbei hadiah aka nahu e. Hah? Au di ne'e ma wa'ura ncara rawi. Sangka ku karawi de kai ikhlas kai aden. Pala sia kadada tampu'u di tada uma ke masa lalo ari duba kaina. Kalau lalau na ede dei, mama ru deh kan. Nam lele di kani de, di kani setumba. Duba kani, duba kani ndangala. Alhamdulillah, wa'u ja nggori duba. Kacei ka nahu ndi, kacei ku nahu de, na roi-roi ka nahu Ina La One. Pala na ndadi kakila ai, karaci ai, si mai wotun. Kacei ku pembantu na nahu ando. Pala ai. Peta fiki ku dosa. Wa'u ra nggomi. Ndei, wara ja ni ira ade ku nenti. Wara ja ni ira ade ku nenti na keke pe. Sara dangke. Aki seroan dai ja kake. Wati ja hami ik seroan dai. Au cau nggahi Ama La One doho mai uma e. Ma sarai nami. Au, udah bisa dulu. Nai, ake de dahu di wei nggahi ro. Ede kani duba. Ma moja di kani. Sopor wali de lipi wali, nahu ma lipi wali. Wei. Iyo, Ina La One. Ede de nggahi dahu di wei ro. Nuntu di uma si ngau sia ncau, tiwara dahu di wei, ake duba ko de deha cawa ina. Nahu duba pu Ina La Iwe di uma. Oe, Ama La One. Oe, Ama La One. Oi. Ede nggahi wati dahu di wei ro. Laina dahu ku nahu. Wati dahu ku nahu, dahu sama manusia. Au nggahi Ustaz Hari ma ceramah doho. Aina dahu di wei, dahu di Ruma. Laina dahu ku nahu. Hargai kaco'i ku wei ra ana. Iyo, ora. Nggomi. Ora duba sedaku re. Karaso le ni duba karaso ka mara sampu wura Ina La One. Iyo. Aina gosi ra wari ni tetangga doho, uru pa wei ra ana ndai mera. Mori au sambea nggomi, wati wi waktu sambea nggomi jenggo si una mbe embore. Oh, kombi ngango si doho ke. Wati biasa ndake Ama La One si. Rawin mara wa'u. Ngango ke, naha ma lao wa'u ori ra ama ka doho apu ka. Ni mua tes doho ke. Wara tum dai doho pu de, ori. Assalamualaikum, ori. Yo, waalaikumsalam. De, au rawi? De, wunga doho ro nono kahawa, mai, mai lu'u ta dei. Ai, na lu, penti mana ge? Wati mai doho wa'u pa, wati caru na lao lalo di rawi de doho. Ai, nai. Penti poda ge. Au si masalah ka? Ama La One ka, ngango labo wei na ka. Ngango ncau-ncau da ka, bate tatu ira ncau da ka, mbuip ngango ni. Kombi ngoa ba ita, ke ku loa kai na midi. Wara nuntu ncengga doho si ringa ma da ke. Ndake kando ede dou ma sari e. Ncihi nggahi nahu, au bune saramba ngoam nahu ngala weha na piti to'i de. Mpa ka iha na piti nggahi du wei de ede mai kai na ngango ka. Tio mo ka ita. Piti de ora iha si piti jelas si piti ra maki ra ngupa ra dei wei de saka. Ora mpoi piti de lain bau. Jelas ando aka wati si ngoa ra kataho ba ndai ake. Ni ma ncengga. Cengga ro mai ta lao da re. Kamu ngango ko ta. Wara ndai si da? Wara da ka. Ndake ka lao nahu dou ma sari, nahu wati loa ka lao ampo ano, di waca no ka nggahi sampe losa ta'i-ta'i teri, kancoki sempas. Aja kancoki, kasi mena-mena kancoki dou, bune. Dou de kurang ajar, kone na to'i-to'i de. Wati nawa na kade'e nggahi dou sampe. Bune mpe supu sera, si ne'e kancoki dou ka. Iyo, nahu pa ma lao re, pala nam nono kuru ka ma de tau, nono pepe adu lao. Iyo, dalam. Wara ndai si da? Wara, wara. Ma ngango. Iyo, mai. De ana dou tio di ngoa ando aka. Kenal ni ma lao nggahi wa'u lao mai.